Musúlmanor sarak ziyán accíl, yián de asé céc óigiyoi. Manúic bekkún ki óigiyoi? Ocántit forigiyoi. Añárár musúlmanor mazé, añára musúlim zoún así, onór uorká endilla mosibot ókkol, endilla giyá ókkol, boóut zone báiyaindé boóut dhoilla gorí báfedde asé. Óh, lekin Allaye gorí fare de. Bondaye to kessú gorí no fare. Yián ekkán Allar entán. Soóna, ze manúiccúaye añára tamám musúlmanolla bóli loredde. Añára zodún así musúlman añára bekkúnolla no né. Te aijja íbar uore hondilla óigiyoi. Ehóno ódode dhiyar armi zibá asé Iranor presidentor, Iranor raza moronor baade yó, jeneral zibá asé, íbaye hoódde 48 góndhar bútore ki goó? Tóile ar uggúa giyá mikká asé dite eribó, óikka ar hoóito faro. Te íbaye hoiyé de ki, añár doósore goijjó de noó, yián hámaká ki saiyum, jowab saiyum. Buzí faribí, eénlla hoiyé. Te hás gorí báiyain, e ziníccánor mazé onorá ki buzó hoóni fari. Añáráttu ehón lagedde kén, duniyai kén akéri agiyoi falla kén. Óito fare kén, añárár Kuran hádisor mazé leká asé de yián náki cúru ói zagói, yiáno hoóni fari. Endilla abostá, ó bazi ókkol, ó báiyain. Haré hoitám hoóna. Hondilla thaimor mazé hondilla ói zargói, keén keén ói zargói. Allahu alom, baade honikka hoóni fari. Duniya náki akéri óigiyoi, yiáno hoóni fari. Cáyed Kuran hádis motin óit fare akéri. Noóile soóna báiyain, ekká zaile endilla, uikká zaile endilla, ekká zaile endilla. Añárár mojburi zeikká daikká, siríf musúlmanor mojburi dahá zadde. Lekin añára nizeré nize dabi gorí de musúlman. Mogor musúlim zoún así añára, añára zehónomikká hótara fori. Kiyá eénna ká? Añára musúlman hoi nam así, aijja one beinná fozoror azan diyé loti, mogori zen ecár azan dofán. Eçé bútore añára musúlmani ham honnán goijjí de asé. Nizeré nize age uttú uggúa báfi sai, eré ar zonore hoiyó na. Uggúa hotár mesal. Añár gañe báfi hoidde aññí fozoror azan diyé loti, ecár ottá fán aññí hoidde, aññí to dhoóñr gunágar, aññí to Allar ham do gorí no fari, falla Allaye añáre keéngorí saibó. Buijjó na báiyain? Toi nizor ham nán gorí eré cúndor gorí gorí eré de asé ki gorá foribó añáráttu? Hás yián gorá foribó. Añára nizeré nize musúlim dabi gorí, añára nizor hás nize no gorí. Toi yíanolla endilla zen añárar bútore asé, endilla sára duniyair mazé endilla musúlmanor bútore aró nái né asé. Étolla foila cúrur mazé mojburi aiyédde, añára entassé endilla mikká óit fare. Mani Allar torfóttu ziyán óiyan, Allah Rabbul Alamin zane. Mogor duniyair manúic bekkúne Iranor razalla buli ki óigiyoi? Dairek sára musúlman zedún asé bekkúnor mazé Iranor razalla dua nogoródde, Iranor razallai hotá nohoódde, Iranor razallai nomatedde, endilla honó uggúa manúic nái. Fool fool óigiyoi dec yíanor mazé ehón. Ekkán zibá añárálla buli eré, ki nam buli hoóde, musúlmanolla buli loredde endilla uggúa manúic. Ó Allah. Allah beétor zane, moot to aijja óile óibo, hailla óile óibo. Mogor íba zonor baade yó íbar ham norukíbo de yían 100% guarantee óibo. Hámaka loribói ítara. Buijjó né yá? Allaye zudi háite raikké hoilé onorá yó dekíba, keén keén ódde, keén keén óiye dé, ar keén keén óibo dé, yían onorá beétor zani faribá, buzí faribá. Onorá bibínno dóronor niusor mazé keén keén gorí dahár, hoilla hoilla dahár, onorá bekkín acá gorír soóde éçe bútore óile hámaka buzí faribá keén keén hálot óiye dé. Mogor héçe bútore ekkána gorí dhemak lagai di soó, akéri aágiyo fán lagen, dhemak mazé uggúa endilla zofe dúa. Buijjó né yá? Háir bídiyo zudi gom lagilé uggúa cíyar mari diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.